Re' til wo' naxintoq'aa' cho re' b'eeh wili, lik wo' pech xinpahqaaj reh taqe qamaam qati't, taqe re' wajaaw, re' nk'een. Wilik wo' naq cho riwii' re' tukur on re' woroon. Y re' peet xintijej, lik wo' cho riwii' nanb'ichinik, nanpoon pan qapaat. Re' peet b'ichinik nariq'or: «Tukuu, tukuu». Y re' tukunik, re' k'uyu'sunik, je' rikab' riq'or naq nk'een najtir cho, re' je' rikab' nankitiq'aa' cho saq'iik, lik wo' cho riwii' nik' wach nkik'uyusaj. Y re' tukuu, re' tukur on re' woroon nariq'or je' re' chi riq'orom qeh, tareet qakamaj chi qab'anam, tareet qakapew-b'al, tareet re' til wo' chaj b'ih chik qatiq'aab' wach. Re' kab' nariq'or cho: «Qatmuquu, qatmuquu». Re're' til wo' kurman chi riq'orom qeh: «Tipah'oq, chakapaaj, chawil, chapich' ab'eeh ak'achariik». Ru'um aj chi riq'orom qeh qatmuquu, re' muq'unik lik cho nim laj yab'ilaal chi qawach, o chiqiij, o pan qatz'eet, o pan qaseyk'aaj, ma' chi ta qilom. Pur re' woroon, re' tukur chi riq'orom qeh, pur nanponik, ku riyeew xib' q'iij qeh, chi riq'orom aweh: «Ta wo' reet, chasik' wii', chapahqaaj cho ato'b'il, chasik' cho taq aj k'amal b'eeh, taq aj mayijineel, o re' taqe aj q'iij», je' rikab' nqaq'or wo', kurman enato'b'eem awiib', kurman re' napahqaam keh taqe k'amal taq b'eeh, o re' taqe aj mayijineel chaj b'ih nab'anam. Ewo' so' ntihqik wi xatwuktik, wi xapahqaaj wo' ato'b'il. Re're' re' nka'n ru'um nanponik q'iij, nkisik' wo' q'iij, nkisik' wo' re' pohal, re' ch'iminal, nankisik' wo' ye'aab', loq' laj ye'aab', loq' laj yuq' ixkab', haj nkiq'ahsam loq' laj poom, rax poom o rex poom. Nanqab'iraj re' til wo', lik wo' pech nanpoon woroon, ma' nqaraq ta chi riij. Til wo' qojkalajik, lik wo' pech nqayo'saj je on nqakansaj taqe, y ma' nqaraq ta chi riij ru'um til wo' qaq'eb' ransil qano'jb'al. Ru'um aj re' nanponoq re' woroon, kurman nqab'iram chaj b'ih chi rib'ichinem. Re' roox eriq'or: «Katinturuuq'». Naxinb'iraj, naxinpahqaaj reh qamaam qati't, re' po' chi riq'orom: «Nawokti pan ti'k'axik wilkaat». Re' najt chik, re' tz'unun, nanponik pan qapaat, re' tz'unun holohik wo' ti, je' rikab' nanponik wo' pan qapaat re' q'uuq'. Re' tz'unun xa chi riq'orom re' til wo' holohik ti re' niminik nqab'anam, nkib'anam, pur xa re' til wo' k'amal b'eeh, re' rajaaw, re' k'amal b'eeh nahsil re' tohnaal, njohtik cho tz'irik ru'um reht'al chik nkiwojik, nkipahqaam cho rixq'uun. Ru'um aj re' kiib' wii' re' tz'unun eriq'or kamaj, eriq'or holonkiil, pur eriq'or wo': «Chatiq'aa' awiib', nkik'amam je nkipahqaam awixq'uun». Re' najt chik re' taqe k'uch, re' taqe k'uch nanqil, til wo' nk'ul pan qakapew-b'al re' kib'ihnaal qamaam qati't. Re' k'uch wi xpoon pan paat chi rilom, chi riq'orom, re' chi riq'orom aweh chi risik'im je' nchelik so' ma' til ta suq pan qapaat o pan apaat, y kurman enasib'em so' apaat. Pur wi re' k'uch chi rupunik, xik'inik pan anaah y til wo' wi xq'eh cho akow ru'. Re're' til wo' ti'k'axik, re' kimik chi riq'orom cho. Re' taqe piich', re' taqe piich', re' til wo' nk'ul pan qak'ux re' no'jb'al lik wo' cho riwii'. Pur xa re' narib'an piich' chi riq'orom aweh chawil ab'eeh, cha'n chi q'uun, lik cho ti'k'axik, o lik wo' cho taqe chikop pan ab'eeh.